My dear brothers and sisters in Christ, bayu pu ing banal a misa, asaksian tamu, one of the best salubung a atin a alandu, a menganap keta king Galilea. Galilea, uling karin no pepapuntalan ning Ginu, karin king Galilea, akit yu pu. Galilea is a meeting place between so many people, transient people here and there. But today, with the resurrection of the Lord, Galilea will be a meeting of the resurrection, the resurrected Lord and the Blessed Mother. And it will be a meeting place for people who have experienced resurrection in their lives. Potang ita, lungub tamu at dadalan king Galilea, ganakan tamu, metung tamung balayan a sinubling mebie, king pakalulu, king lugud, at lunus ning Apung Ginu. So much every time misalubung tamu, lungub tamu at lumual king Galilea, we are reminded of the resurrection. That when we enter the church, and after the Mass we go forth into our homes, we bring the spirit of resurrection in our lives. Balayan a sinubling mebie, king lugud, king pakalulu, and by the power of the resurrection, we have the power to begin anew, to make a new beginning, to rediscover our lives, and to reinvent our values, attitudes, and orientations. My dear brothers and sisters, according to tradition, minuna yang pepakit ing Ginung sinubling mebie kang Jesus. Simply because ing metung a anak potang masaya ya, ing muna nang puntalan ing kayang indu, bang makirape king kayang indu la. But all the time we know that Mary, balu na, she already believed in her heart, a ing anak na, e ya mete. Manatili yang mabie king kayang pusu. Because potang ing metung a tau kaluguran me, manatili yang mabie king kekang pusu. And love will never die. Love will keep us alive. At potang kaluguran me ing metung a tau, agyang mikutkut ne king gabun, manatili yang mabie king pusu. Because love never dies. Itang lugud a minilatan kang Maria, ampo king kayang anak. Yang migsilbing lakas at bie nang Maria. Inya in the heart of Mary, Jesus did not die. In the heart of Mary, manatili yang mabie ing Ginu king kayang pusu, kaladwa't katawan. My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God, my Savior. The new Eve, the new woman, she is a new woman. The new Eve that brought life and light to the world. My dear brothers and sisters, but today, according to the Gospel, ing Ginung sinubling mebie, minuna yang pepakit kang Maria Magdalena. Bakit i Maria Magdalena? Kaya ya minunang pepakit ing Ginung sinubling mebie, agpang king Santong Kasulatan. Pepakit ya ing Ginung sinubling mebie kang Maria Magdalena, because i Maria Magdalena, balu na ning kabaldugan ning pamanyubling mebie. She knows very well the meaning of rising into a new life. Uling pepasublian ne ning Ginu. Seven devils were cast out of Mary Magdalene. And before even Christ resurrected from the dead, aranasan na nang Maria Magdalena ing pamanyubling mebie. And she is a new woman in Christ because she is loved and she is forgiven. Penamdaman nang Maria Magdalena ing lugud ning Dios, ing lugud a mamatawad, and because of that love, Mary Magdalene is risen to a new life even before Jesus resurrected from the dead. We can only speak of resurrection if we experience crucifixion. And we can only speak and proclaim resurrection if we have risen into a new life. At potang mipalwal mu ring pitung demonyu king kekatamung pamibie. Then we become a new creation in Christ. Potang ala nang pride, instead of pride, there is humility. Potang ala nang anger, instead of anger, reconciliation and love. Potang ala nang greed, instead sharing. Potang ala nang sloth, nune diskarte king bie tamu, maninang ka, mamaralan ka, e ka mabibie king katamaran. Potang ala nang envy, ampong tirian. Potang mag-ari ing kapasalamatan king pusu mu, karing bage-bage tinggap mu. Then you are a new creation, a new man. Potang ala nang avarice, ampong kasakiman, nune biasa na kang munye at mag-share kalupa mung tau. Because what we are is not what we have, but what we have given and shared. Then you become a new man, a new creation. Potang mangibabaw ing kalinisan karing pusu tamu, katapatan karing commitment tamu, then we become a new creation. Seven devils were cast out of Mary Magdalene. Let us cast out these seven devils, the seven capital sins. Apapakbungan tamu keta king pakbung kasalanan in order to be a sin buster and Kristiyanong mibie king lugud at pakalulu ning Dios. Ing kaduang sangkan o bakit ing Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king metung a babai, i Maria Magdalena. Because Mary Magdalene as a woman is a member of KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster sa Paligid-ligid. At ginamit ne ing abilidad ning metung a babai, they are expert in spreading news. And that would be a compliment to you women. Because atin kayung talento para mangalat masanting a balita. O, yan ing mensahe nang Maria Magdalena. Kaya katamu man, we should be bringers and harbingers of the good news, not bad news. I-proclaim tamu ing pamanyubling mebie. Aliwa ing kasiran at kasalanan a magari king bie tamu. Aliwa ing kasiran da ring aliwang tau. Nung ika sinubli kang mebie, ing bukang bibig mu, purus mayap, mayap a balita that comes from a heart that is renewed. Pero ika ngeni, makakulung pa king pusu mu ing paginakit, and you have not yet moved on in your life. Ing bukang bibig mu sumbat, saysing, masyadu kang nega, super negative ka. Ala na bang masanting a milyari king bie mu? Why keep on dwelling on negativities, on your issues that you have not grown up with? It's time to move on. At e na ka mangalat a balita tungkul king sarili mu, e mu na susumbatan ding pengari mu. E mu na lawan ing paginakit king pusu mu. E mu na babalikan ing milabas. Move on and do not dwell on your negative experiences. Otherwise, you will be a bad newscaster. Ing datakit me, ing metung a tau ini, pane mansurang balita ing papasyal na. Do you know that good news keeps our community alive? But bad news kills our community. Makamate ing marok a balita. Makapundi ing marok a balita. Pero good news should keep us alive. Potang mayap ing balita, you make my day. Potang mayap a balita ing daralan mu, we have the courage to move on. Makaibie sana ing mayap a balita. Nya sana pamasanang ta la, pamatulan ta la ring kayabe tamu kapamilatan ning mayap a balita, aliwa ing marok a balita. Uling marok a balita makamate, makapundi, at e tamu papatayan ing sulu ning lugud king uli na mu ning marok a balita. Tuknangan ta na sana ing rumors, ing intrigue, ing chismis. Deng balitang alang basihan king katutuan, ibasura ta no reni. Otherwise, you are a trash yourself. Ing taung manyira, king sira. Ing taung manyira, e pa sinubling mebie king sarili na. Because bad news dampens the spirit of our community life. Pagdanta mu ing e gana-ganang bad news in our lives. I-proclaim tamu ing lugud ning Dios. I-proclaim tamu ing kayapan ning metung at metung, aliwa ing kasiran. Otherwise, we have not risen from the grave. Otherwise, we have not risen from the dead. Mabibie pa ing dinamu king kamatayan, king karunduman na ning kasalanan. E yu apansinan, potang metung a tau magdala yang mayap a balita, lulu lang tamu lupa. Manandaman tamu. O kaya naman, maka-bad trip ing malilyari. Maka-bad trip ka potang bad news ing dala na. E tamu sana manuel king chismis. E tamu sana manuel king manyira. Let us build up one another in the spirit of the resurrection, giving new life through our good news. My dear brothers and sisters, sana manantayan the great Salubong. And one of the highlight celebration of Easter is the Salubong, the great encounter between the mother, Alegria, and the risen Lord. Well, balu tamu, this is not scriptural, but catechetical. Atin yang payabug kekatamu ing salubong. Nung nukarin payabug na kekatamu, kailangan misalubong la ring pusu tamu, aliwa ring dila tamung matarang. Misalubong ing kababan lub at lugud, aliwa ing ketasan a lub at sama at pangwa king metung at metung. Siguru deng aliwa kekayu still remembers nung makananu yang mibagsak ing Berlin Wall in 1989. 1989. The demolition of the Berlin Wall was televised when the Berlin Wall was destroyed. Nung lugar ing ginamit nang masu, bang tibagan de ining pader a mamilatan between East and West Germany. Meging pader ne ning karelang pamisagsakan, and for so many years, families were shattered, and divided, and segregated, and separated because of the Berlin Wall. And it is the historical demolition of the Berlin Wall, mibagsak ing Berlin Wall. At mipangaul la ring mikakapatad, mikabalen, balen, kabalen da ka, kapatad da ka, kapamilya da ka, uli ning Berlin Wall a ini, mikawani tamu. Nyang metibag ya, merasa ing Berlin Wall. It was a meeting of hearts, meeting of families and friends and relatives. What a great salubong. In our Easter celebration, we celebrate the victory of Christ. King pamanyubling a mie bie, king mibagsak ing pader ning kamatayan at pamikawani. At yan ing mensahe na kekatamu ning salubong, let us break the walls of barriers that separate us. Let us strengthen the structure of reconciliation, peace, love, and unity. How do we celebrate salubong in our lives? Ing kayagana na pu ning salubong, let us demolish the walls that divide us, walls that separate us. Atin bang pader a mamilatan kekayu, pengari ampong kareng anak da, tibagan yu ita. Bang misalubong kayu, salubungan me i Mama, sigurad ka kaya. Ilako mu ing ketasan a lub, sintang sarili, amor propio. Pengari, e bisang makisut karela, Mama, tibagan yu ing pader a mamilatan kekayu. It's time to meet one another. Pengari ampong anak, sana today misalubong kayu in peace, in love, and unity. Miasawa, pikakawani, e na misasabi, e na mirurungut king lamesa, e na matudtud king metung a kuartu, well and good, matudtud ku pa king metung a bale. Sana kauli yu, sweetheart, peace. Let us make a new beginning. Sana misalubong lang pasibayu ring pusu yu. Nung itang kekayung wedding picture, itang wedding gown, sana kaluban mu, Pedro, tulaw king manuk. Bang keta balikdan yu itang kekayung commitment, until death do us part, for better or for worse. Ing pader a mamilatan kareng kalulu ampong kareng makuanta. Sana dang panaun, deng kalulu, deng Pilato, mina-rich. The old rich and the young rich of Candaba. E talaga naman deng kalulu. Balik na tamu, kabalik tamu, mamay na. Let's break the walls that divide the rich and the poor. Ing pader a mamilatan kareng mikakapatad. Atin ba kekayung mikakapatad e misasabi, anggang ini, lasakan ye ing pader ning kekayung pride. Mikapatad kayu. It's time to greet one another. It's time to embrace one another. Kalinguan me ing sakit a pepasari ning milabas, mikaulan kayu. Misalubong na ring pusu yu, mikasundu kayu. The walls that divide the educated and the uneducated. At sana alang pader a mamilatan kekatamu. Ala nang pader ning takut, e tana dapat lumaput. Bola tatakut tamu, mitatas la ring pader king bie tamu. Bola matas tamu lub, gagawa tamung pader a kukulung kekatamu. And yet, sometimes, itamu ing mikukutkut keng sarili tamu. King uli ning takut, king uli ning kasalanan, king uli ning bisyu, a e tamu murin paingulutan. Now is the time to rise up. Gulutan mu ing bisyu mu. Ibagsak mu ing kekang pride, so humility will reign. Ilako mu ing pamaging makasarili mu, ilako mu ing sama mu, hatred mu at kamua, kareng kalupa mung tau, kareng pengari mu. Bang keta mangibabaw ing lugud, at sumamput ka, kambe ning Ginu Sinu ning meme. If today you are still ruled by your pride, hatred, if today, ing bisyu mu at ing kasalanan mu, yang babie direksyon king bie mu, sad to say, I'm sorry. You have not risen from the dead. Menatili ka pa king kutkut.